Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kau fakalataha a Niue ke he fonoaga lahi ke toluaki he United Nations ke lata mo e tau atu motu ikiiki ne fakahoko ai ki Samoa. Kua hoko mai e fakaholoaga Tropic Twilight he Defence Force a New Zealand ke lagomatai falu faahi gahua ke fakalaulahi he motu. Liliu mai tuai e matakau taute e tau kumikumiaga ke he tau tafuā, mo e fakaohooho e tau lā gahua he fakatufono, ke fakakatoatoa e tau matafakatufono, ke fakamalolō aki ha lautolu a tau gahua. Ko e mataulu he mahina nei, ne molea e toko 2000 tagata, mai he 115 e atu motu ikiiki ne hoko atu ai ke he fonoaga lahi he matakau he United Nations, ke toluaki ne fakahigoa ko e UN Conference on Small Island Developing States, ke he motu ko Samoa. Ko e fonoaga lahi nei ne fakahoko lagataha he 10 e tau, mo e ko e fakamua foki nei he fakahoko ai ke he atu Pasifika. Ko e fonoaga fakamua ne fakahoko ai ki Barbados he 20 e tau kua mole. Ko e fonoaga ke uaaki ne fakahoko ai ki Mauritius ke he 10 e tau kua mole. Ko e falu tau matakupu ne kua fakatutala ki ai ke he tau faahi malolō tino, tuga ia e tau gagao nākai pikitia, tau lekua tupu fakaofo, tau levekiaga ke he tau koloa ke he moana, mo e tau tutūaga he tau tupe. Fakatutala mo ia e Matua Palemia ne kua hoko atu ai ke he fonoaga lahi nei, ke he haana tau manatu ke he tau mena ne kua maeke a Niue ke moua mai. Ne fano ki Mauritius he 10 tau kua mole. Liu fano Samoa he hau e. Ai fai mena foou ne kua hake mai ai. Ko e tau tala ke pehē mai tau tupe, ala mo ha tupe. Ko e tau masini ne fai mai ai, ko e tau masini ikiiki ne fai mena. Ka e tuga ni he iloa e tautolu. Lahi agaia e mena ne fakahigoa e tautolu ko e carbon emissions. Ala tō hifo ai. Ai fakaai, ko e hake fakahaga ai mogonei. So ko e tuga pehē e haaku manatu mo e haaku fakamatala ki a lautolu, ko e moumou vahā he hau ke he fonoaga nei. Moumou vahā ha tautolu he mai ke fono pehē nei, taute e tau pulega fakamooli, tau pulega ti o mai ti ai tau mena. Ti ko e mena ia ne pehē au, ko e tau climate cowards e tau motu mo e tau fakatufono. Ne lagomatai e fekau nei. Ko e matapatu manatu kua fano fakalataha mo e fonoaga, onoono ke he tau gahua fakalaulahi he tau atu motu ikiiki, puhala ke he tau fakafetuiaga, mo e gahua fakalataha, mo e fakakite e tau manatu he Palemia, kua aoga e fonoaga ke fai magaaho ke liu onoono atu ke he tau matutakiaga, mo e tau puhala lagomatai he tau atu motu. Ko e lahi ni e fiafia haaku Niu Silani, Australia, EU, mo e falu a motu foou mogonei ko Sapani, ko Korea, ne kua lagomatai ai a tautolu. Tala a lautolu ha ko e tau partnerships, ha i ai e tau partnerships a Niue. Ti pehē au, ko e o tautolu ke kumi foki ki a hai, ka e ai talia e tau fai ke mai ki a tautolu, ko e kakano foki e ne fano ai au ke kau fakalataha mo e falu a motu, tuga a Cuba ne saina mo tautolu e diplomatic relations ha mo Cuba i Samoa. Ka e loga foki e motu ne kua onoono mo tautolu he magaaho nei, tuga England ni kua fenagi e High Commissioner a UK ke tala mo e hūhū mai, ko e hane vagahau pihia ai au, ti pehē vagahau ha, ha i fanogonogo mo tautolu, tau motu lalahi. Ko Amerika, ko Saina, ko mena mena, ko e tala noa ni. Iloa mai foki kua maeke a Niue ke fakamooli e maveheaga mo e Fakatufono Papua New Guinea, kua foaki lagomatai ma e talagaaga he fale fono foou, mo e falu foki tau maveheaga ne kua onoono atu ai ke lagomatai e tau manako he motu, ke fakalaulahi mo e fakaholo ki mua e tau gahua. Ko e fakaotiaga he fonoaga nei, kua fakatoka ai e pepa fakagahua, ko e Samoa Pathways, ne kua tohia ai e tau mena ne kua fakamooli e tau kautū ke gahua ki ai, to liu fakahoko taha fonoaga lahi pehē nei foki, fuafua ke 10 e tau tau i mua. Ko e fakaholoaga Tropic Twilight, kua maeke Niue ke moua lagomatai mai he New Zealand Defence Force, mo e toko 40 e tagata ne kua hoko mai ke gahua ke he motu ke hoko atu ai ke he lotoga he mahina ha Oketopa. Ko e tau tau takitaha ni kua maeke ai a New Zealand ke ta atu ai falu ha lautolu a tau tagata gahua ke he Defence Force, ke o atu ke lagomatai ai taha motu he atu Pasifika, ke fakagahua falu ha lautolu a tau lotomatala, mo e kitia foki e tau puhala ke lagomatai atu ai ke he tau fakaholoaga, ke he tau lekua tupu fakaofo. Ko e tau nei kua hoko mai ai ki Niue, mo e moua ai e omoiaga mai he fakatufono. Kua nonofo atu ai a lautolu nei ke he fale tolo he maaga ko Tuapa. Ha i ai ke he matakau nei e tau kamuta, tau palama, tau tagata tau sihila, mo e falu foki ne kua o mai ke lagomatai ke he falu a tau matagahua he motu, ne kua talia he fakatufono ha Niue ki ai. Ko e falu he tau matagahua ia ke fakamaopoopo mo e fakamaumau ai e fale tolo he aoga tokoluga, pihia foki mo e tau fale ke he aoga he tau fanau ikiiki, mo e falu matagahua foki ke fakahagahaga mitaki ai falu tau matakavi ne kua fifili ai he fakatufono. Kua pehē mai e Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Ross Ardern, kua fitā ni he fakamooli he fakatufono e fakaholoaga nei, mo e tau koloa ne kua fakatupe mai he tau tupe he fakatufono ke lata mo e asset maintenance. Ko e afiafi nei ne hohoko mai ai toko 27 foki e tagata ke he taha vakalele he New Zealand Defence Force ke fakakatoatoa e matakau, mo e to kamata ha lautolu a tau gahua ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Ko e amanakiaga foki he ui e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ke maeke he tau tagata he motu ke fakakite ki a lautolu nei falu tau mena mahuiga hagaao ia ke he motu, tau aga fakamotu, ha ko e taha vala foki a nei ke fakamalolō e tau fakafetuiaga he tau motu ne ua. Ko e fakatokaaga to nonofo mai e matakau nei ke he motu, ke kau fakalataha ai foki ke he fakafiafiaaga 40 tau he pule fakamotu, mo e to hohoko mai foki falu ha lautolu a tau tagata gahua ke he vaka toga ko e Otago, mo e tuku fenoga kaeke ke oti ai e tau fakafiafia ia. Kua matutaki e tau kumikumiaga ke he tau manu tafuā ne kua hoko mai ke he tau vala tahi he motu, mo e hohoko mai ai e tau hukui mai he Whales Alive mo e Oma Tafuā ke he motu. Tokolima a lautolu a tagata ne kua o mai fakalataha ke fakamau hifo e tau puhala o fano he tau manu nei, ne kua o mai ke he tau vala tahi ha Niue, fuafua mai he mahina ha Iulai ke he mahina ha Oketopa, fa hohoko mai e tau manu nei ke fanau ai e tau punua, mo e okioki to liliu atu ai ke he tau vala tahi Antarctica. Ko Niue foki e taha motu ne fakamooli e tau vala tahi kua leveki mo e puipui ke he tau manu tafuā. Ka ko e taha manako foki he matakau nei ne kua hoko mai, ke liu onoono ai ke he falu tau lālā matafakatufono, kua leva lahi e gahua ki ai, ke lali ke fakamalolō aki ha lautolu a tau gahua. Kua leva e gahua ha mautolu mo e tau lā fakatufono ne toka mo e faahi gahua futi ika mo e Crown Law Office. Molea lima e tau ai ne kua gahua malolō mo Olive ke fakamooli e tau lā fakatufono nei. Mua atu ke leveki e tau manu tafuā ne kua fanau laia. Kua lata a tautolu ke mailoga e momoui ha lautolu, kua fanau laia, ti kua lata a lautolu ke fakamalolō e tau tino, ke liliu hifo ke he Antarctica. Ti ko e mena ia ne talaga ia mautolu mo e tau faahi gahua mahuiga, ke taute ai e tau Niue Whale Watching Regulations. I lalo hifo he tau lā fakatufono nei, ko e tau puhala kua lata ke mumuitua ki ai, kitia mutolu e tau poti fa uta pasese, ke kitekite e tau tafuā, po ke o kakau mo e tau tafuā, ko e tau puhala nei, ko e tau policy a nei, ka kua lata ke fai regulations, you know, kua lata ke fakamooli, ke mumuitua e tau poti nei ke he tau puhala nei. Talahau ai e Fia kua molea e 5 tau he fakatutala ke he tau puipuiaga mo e tau levekiaga ke he tau manu tafuā, ka e uho aki kaeke ke fakamooli he fakatufono ke maeke ke fakagahua falu tau malolō he tau faahi gahua tuga e faahi futi ika, mo e tau hatakiaga foki ke he tau faahi he tau fenoga evaeva, ka o atu ai ke kitekite atu ke he tau manu nei. Mahuiga e tau kumikumiaga nei ke iloa, ko e fiha e manu tafuā ne kua hoko mai ai ki Niue, tau puhala fē ne kua o ke liliu ki Antarctica. Ti lahi e fakaaue ha lautolu foki ke he lautolu a tau tagata ne kua lagomatai mo e foaki atu ai ha lautolu a tau poti, ke o atu ke moua e tau ata, tapaki ai foki e tau leo he tau tafuā, mo e moua ai falu vala he kili ne kua hili ai ki luga he puke tahi. Ko e taha ni a vala nei foki he tau kumikumiaga, ke o atu ke fakaako atu ai ke he falu a tau tagata. Amanaki e matakau nei ke o atu ai ke he tau aoga ne ua, kamata ai ke he aho pogipogi, pihia foki mo e Aho Gofua. Ka ko e fakaakoaga ne kua hafagi ai ke he tau tagata ne kua manako ke iloa fakalaulahi hagaao ia ke he matagahua nei, to taute e lautolu ke he fale tali fenoga Matavai Resort, ke he afiafi Aho Tapu matahola 7. Fakaoti mai he nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu feleveia pehē nei foki he faahi tapu ka hau. Ua nimo ke hoko atu ke he aho fakatātā ha Alofi Tokelau ke he Aho Faiumu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liu a tautolu ke feleveia.